Je manis-manis. Aduh lah, kilen Palangka Raya tuh lah. Sepi, sunyi, ampi tuh kilen, maka biasa rami wei uluh halau. Kirang gampang taksi endau lihi aku melai hetuh. Untung tukep huma aku. Tapi aku bingung, kilen Palangka Raya tuh sing sunyi, sepi, jatun uluh halau. Uluh uras masker, narai gawi uluh, bingung kia. Dua tuh. Narai mawi lah? Sepi sunyi kutuh ampi. Tuh gawianku kana jadi-jadi ewen tuh nguan huma aku tuh, aduh. Kareh buli. Oi. Oi, ikau. Narai, kueh iye tuh tehau-tehau auh hiningku? Kueh iye tuh? Eweh ikau? Tehau-tehau aku, hah? Eweh? Dia katawam? Eksmud. Narai je eksmud? Eksmud muda ikau tuh. Eksmud. Eksekutif imut. Eh, muda. Eksekutif muda ikau tuh nah. Amun kute, amun ikau eksekutif muda, kue kasene helu. Boh, narai maksudnya kute ampi? Salam corona tuh nah, dia katawam kah? Bara kueh ikau tuh? Hau. Narai je kare corona, dia katawangku te. Corona panginan, tawam mangat kuah katahe. Asem-asem kilau pil, muka anak tawam dengan tempuyak tipu nasib. Ikau uluh kaya, aku uluh kaya. Amun kue handak kasene, ikau kasene aku, aku kasene ikau, kue sama-sama kasene, kue ke humaku, kue tanding kekayaan. Gulung ih. Gulung, gulung, gulung. Aku harus napas. Tuh, ntar isi duit tuh. Tuh, itu buang. Aduh. Ini satu kelas. Waduh. Ada sopan sepatu tinggi, Pak. Pak, Mama Sultan. Mahal, waduh. Narai akan ikau? Upak bajai jituh dia. Upak kadal kan? Upak kadal, Bang. Waduh, kadal buntung mana kah? Iyo. Je jituh je kareta ke sepatu. Aduh. Aku buat tuh huma te sampai ke tilam kanih sepatu jituh. Bara Rusia tuh nah. Aduh. Oke, balik hindai jituh. Langsung itah. Beda aja jituh nah. Apa ikau nyutah ndai? Kalotuh nah. Oi. Oi. Bawa. Itu. Karena anak sultan te, amun sama-sama orang kaya te lah malihi uang melai luar helu. Aduh, kekayaan di luar helu, kue helu. Kena gitu. Ya, ini kare uang tuh, aduh. Munduk. Kursi itah tuh. Ada juga. Munduk. Makanya kana uluh hai, mangguru tau lupa. Nah, ini dia are duit. Tuh, eka munduk. Mulai ke jasku tuh helu. Ikau tawam jas. Jasku tuh. Balik leka kah? Ya, balik leka kah? Tawam upak tuh bara narai? Hah? Bara krokodil. Amun dia katawam krokodil tuh, singa. Tawam. Singa. Munduk, amun dia katawam. Helu, nutung rokok helu. Ikau tuh eweh aram? Leha je sisirang tuh. Aduh. Munduk sesuai kahandakmu ih. Aduh, leha-leha ikau je dia kare katawan arangku. Dia katawam, nggau intu Google helu. Aku, ikau tuh kare gogel-gogel. Corona mah dia katawam, katawam. Pengusaha bara kueh kuam? Hah? Dia katawam aku tuh Mama Sultan Lalan. Tawam. Amun handak katawan Mama Sultan te jetuh uluh. Tuh. Pengusaha paling berduit melai komplek jituh. Tawam. Bara hulu Tumbang Mahuroi sampai Tumbang Mangkatip tadi. Tawan uluh aku. Maka dia tawam. Ini sekali cak mama tuh? Tawam, iPhone 50 kan, dan jam bara Rusia aja tuh. Larang. Hau. Ya, ada sini. Eksmud. Je kuan orang sangat balua te. Ikau tuh lah. Eksmud kuam. Ikau dia kasene kah tuh je aran pengusaha terkaya melai kota Palangka Raya. Amun dia katawam. Hah? Matei hindai kareh uluh. Ikau tuh, rokok gin mahal ayungku tuh tawam. HP-ku tuh iPhone 23. Tapi jam tuh lebih larang pang gitangku. Blue Diamond gitangku lah. En jituh je 175 ribu atau 175 juta? 100 miliar tuh. Wah. Nah, biasa ih kalotuh duitmu. Iye lah. Haru katawan ikau tuh duit. Te, katawam kalau. Hah, kayaknya je kuangku. Jammu gin naksir juga apa? Jadi kan 100 miliar tuh. Iyo, iyo, iyo. Kayaknya je kuangku. Tapi kilen ikau tuh masker? Bingung kea aku wayah tuh kau. Singa are uluh masker, salanja-lanja sampai melai Palangka Raya tuh. En ikau tuh narai masker? Aku gin dia katawan kare corona. Bara lewuku tuh. Kita terus nyelu jituh nyep lewu kanih sampai dia katawan kare corona. En dia katawan je corona nah. Dia katawan je corona. En ketun katawan ketun je corona? Pander tadi ganggu lah, nak kare. Ikei uluh Palangka hapan masker tuh nah awi tege corona. Narai hindai je kare corona je kau? Corona tuh lebih berbahaya daripada kalunen. Bah, dia katawam tuh. Je munduk melai baum tuh Mama Sultan, uluh paling berduit tuh melai Palangka Raya. Haja dia mahining ikau tuh. Are jadi korban tuh nah. Bah, pembunuh iye te. Oh, jite nah. Niat daripada pembunuh hindai. Hai. Hai. En bahanyi ikau malawan corona nah? Corona te manguang uluh je dia bahapan masker nah. Ayu ikau. Eweh corona te? Aku tuh dia je mikeh, dia akan je bahanyi. Tapi dia aku kasene uluh. Wah. Ini kalau iye tuh. Mikeh itah. Gitu nah. Bocil uluh Palangka tuh. Oh, itu punya dulu. Makanya ikau ini, uluh bakas pander. Mikeh ampi uluh je corona te. Amun ikau handak katawan info tentang corona tinggi lampi, tege iye kareh dumah uluh je tau menjelas akam. Handak sampai iye hera tuh. Ikau handak buah tuh lah. Tujum kare handipe kau kare kana kuman tuh. Buah. Tapi dah gitu. Ah, iye apa mili? Akai. Iye je sepatu mili. Lah dia kare uang kare handipe. Bisa ibu nih. Aku je hindai mariksa tuh lah. Hete jadi. Kanih jadi kia. Hetuh jadi. Oh, kanih je hindai tuh lah. Bapak jituh jadi. Jadi lah. Malah-malah, kemana dia malah? Oh iya, sip. Oh, iye tuh. Tuh je hindai ampi tuh. Oh, Mama Sultan tuh. Tege dia uluh tuh lah? Oh, uluh huma. Uluh huma. Oh, tege iye. Hapan sandal tuh. Oh iye lah. Hei, kan ampi iye? Palus, palus, palus. Oke, iye lah. Kilen kah? Oh, aku tuh bara petugas, tapi helu kue tabe. Boh, narai mana jurus je nambit kalahi ampi. Uluh dia aku nambit kalahi uluh barendau tuh. Dia katawam ampi kute wayah salaman lah. Aku. Jatun ndai kare kute-kute, jatun ndai. Salam narai je kilau kau? Salam corona. Oh iyo, iyo. Munduk, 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 ya munduk, munduk. Munduk. Harus barasih. Uras jadi barasih nah, karena narai aja barasih nah. Wah, Mama Sultan, ikau jadi kare tempu ampi jituh. Oh, itu, iya. Itu sala, sala, iya, sala. Iya, iya. Sala. Nah, aku juga ikau nah Mama Sultan. Ngelawak ikau tuh lah. Iya, iya. Sala ikau tuh jadi perawat, pada jadi pelawak ikau tuh sebenarnya nah. Dia, dia. Dia. Narai je maksud tujuanmu kan hetuh? Ikau tuh nah eweh? Baum jadi babungkus-bungkus ampi tuh. Tuh, Mama Sultan lah. Ampi ikau tuh tahi dia hetuh. Awi narai, awi setiap aku mariksa te jatun ikau tuh, kosong ih humam tuh. He, awi aku tuh bara petugas COVID. COVID-19. Tawam COVID-19? Aduh lah. Aku te haru dumah bara ngurus bisnisku male te, aku te ngurus bisnisku melai Cina male. Nah, pas aku buli male te tahi hindai aku melai Arab Saudi. Nah, jite aku tahi male te. Haru aku sampai Palangka, haru andau tuh. Haru sampai. Je aku bingung te, kilen uluh Palangka Raya are bamasker ampi. Dan ikau tuh narai kuam te COVID. Iya, COVID. COVID-19. Aduh, dia katawan narai je kilau kau. Aku iye aku nah tahi balua. Tuh aku menjelas akam lah. Aduh, biasa-biasa. Dasar megas, dasar megas. Aku menjelas akam, je aran COVID-19 te atau covid 19 atau je nyewut itah te virus corona. Covid? Iyo, covid. Boh, jadi katawangku nah je kupit kana pisau bekas. Beken jite, tai jite. Oh, te hete lah. Iyo, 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 iyo. Virus corona je te nah dilanda di seluruh dunia. Oh, iyalah. Pandemi arae. Pandemi? Iyo. Oh, amun je katawangku te, tege aran kawalku te Jeremy, dia je pandemi. Kan gitu. Itu jami-ami hinte nalo. Oh, iya, iya. Iya. Tapi lihai gitar. Oh, lihai gitar. Iya, iya. Tege talenta je berarti lah. Oh, jelas. Itah guang virus corona deh. Oh, iya, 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 iya. Jadi, huang seluruh dunia tuh, termasuk negara itah, termasuk Kalimantan Tengah, termasuk Palangkaraya tuh, Iya, iya. menerapkan. Ayo, udah mending ya, ini ringsut. Palangkaraya. Oh, iya, iya. Menerapkan sistem bahwa uluh te hapa masker, kurasa. Oh, benar. Gitu, uras hapa masker lah. Iyo, mangat baum te dia babilem. Oh, beken. Mangat. Oh, iya, bujur, oh. Amun marte babilem te hapa sunblock. Bujur gitu, mangat virus te dia tame guang urung. Iye telu, tege telu uka tame. Oh, iyalah. Iyo. Mata, urung dengan nyama. Makanya, amun nyama te ela lalau padas je mander uluh. Iyo. Iyalah. Iya. Ela je rancak mencibir gitu lah. Iya, lah, lah. Mata te ela cara ngintip uluh mandui. Iyo, iyo. Hanya Iya, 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 iya. Harus hapa kacamata kilau aku tuh. Jadi ikau kare maluja aku, da tau. Siapa nak? Jadi aku tuh. Iya, iya, bujur, bujur. Nah, jadi huang uras uka te karena periksa kare, periksa tuh, periksa suhu tubuh. Kan gitu helat te. Kan gitu. Yo, yo, yo. Paham? Iyo, biasa, biasa. En dia lalu periksa kare rekeningku? Ya, rekeningmu jatun, kan nol kea huange. Ikei beken rekening buncit. Korupsi kan. Iyo, iyo. Jadi kareh aku periksa ikau kan gitu. Nah, jadi paham kea virus corona te narai? Helu lah. Angatku dia paham. Dia. Iya. Oh, aku majar ikau. Iya, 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 iya. Majar ikau cuci lenge. Cuci lenge. Yo. Oh, menyau lenge lah. Yo, menyau lenge. Iya, iya, iya. Cuci tangan, kan lah. Iya, iya, iya. Sabun. Nah, oh, itu sabun. Hapa sabun itah kareh. Iya, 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 iya. Lah? Oh, tuh. Iya kan, eweh? Virus corona. Oh, iya, te. Leha gitu, aneh ikau tuh. Asistenku itu. Oh, iya kah. Iyo, iyo. Tarus, tarus. Sabun. Lalu, kare tadi jangan langkah. Ikau menyentuh aku lah. Iya, iya, iya. Ikau cuci tangan nah, sebelum balua huma, setelah balua huma. Iya, iya. Pokoknya sebelum kuman, sebelum narai lah. Pasti rasih. Iya, iya, iya. Udah dia barasih. Iya. Singi Umai kareh. Iya, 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 iya. Oh, duan sabun gitu. Iya. Nah, kita dengar lah. Duan secukupnya. Kutuh. Ije. Ikau payah kue lu lah. Iyo, iyo, iyo. Betul itu, iyo. Empat kali lah. Iya. Telu. Sila hindai. Sama kute kea. Iya, iya. Limbas te mengunci. Saya udah. Te lah. Dia je ngunci batunggang, dia. Oh, iya, iya. Nah, limbas te ibu jari. Iyo. Je kueh anak ka, tege indu ka? Tuh anak lah. Oh, iya kah, iya, iya. Limbas te kuncup. Kuncup. Oh, nguncup lah. Sama kilau kambang nah. Iya, betul. Helu lah. Sebelum te lapas jam. Iya, tau iya, lapas jam. Kilen? Kareh anu, jam rusak. Karena danum lah. Karena danum. Oh iya, betul, betul. Oke sih, oke sih tuh. Iya. Ulang. Ulang hindai lah. Langkah pertama duan sabun. Iya. Coba ikau langsung nyentuh. Iya. Duan sabun. Kenapa yang nguah? Wah. Beken. Oh, wah. Rusak kareh. Wah lah. Iya. Gosok. Mati. Lalu sela. Oh, sela. Helat-helat paka tuh lah. Hela paka te, ya. Iya. Punggung tangan. Punggung. Tuh, tuh, tuh. Dia gitu. Dia lah, ikau. Oh, iya. Tuh lah. Iya. Ya, terus? Jadi, yo, ngunci. Ngunci saya waktu jukut tuh. Oh, kayak nyok, nyok, nyok kuda kunci. Oh, ngunci lah, kuah lah, yo. Dia bisa sambil bim salabim tuh nah. Ya. Iya, iya. Terus? Jempol. Wah. Yo, sama ke bamotor lah. Yo, ngeng, kuah lah, yo, yo, betul, betul. Sila, baik. Sila lah. Ini rapi-rapi. Terakhir ku tuh. Mau kuah lah. Ya. Ada balasan. Iya, jadi mulai belasan. Barasih. Barasih kuah. Tau nyebut deh. Dia tau. Terus? Jadi katanya ikau, setiap ikau handak kare balua, limbas kare balua te, bara kare luar te, mandui. Yo. Lah, dia mandui. Bewau. Iya, iya, iya. Oke, Pak. Awi aku tuh uluh Dayak je menganut budaya Eropa, Bang, terkadang. Dia mandui. Mandui melai pom bensin, tapi lebih barasih tuh te. Lah, betul lah. Iyo, iyo, iyo. Itu jadi itu. Yo. Tuh, terakhir aku handak periksa ikau lah. Nah, resiko CCTV melai rumbak para kah? Beken. Oh, beken. Rega. Yo, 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 yo. Beken, huang ketiak minta gua. Waduh. Beken, huang kuluk. Salah ikau tuh. Ketiak nih. Wah. Nepek ke kuah. Iya. Atau nepek-nepek ke kuah. Iya, iya. Iya, iya, kuah lah. 1 menit. 1 menit. Kayak bang kuning. Enggak, katahi 1 menit. Tuh, iya. Aduh, aduh. Enggak, bah, harus ingat ah. Cek ini. Nah, normal ampi ikau tuh lah. Yo, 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 yo. Iya. Yakin. Wah. Tidak api sih ngalak di suak, aneh-aneh uras. Normal ikau. Ayo, yo, yo. Jadi ikau lah. Yo. Tugas itu jadi. Jadi kare ikau nyentuh tukang te. Kare manyau lenge itu lah. Oh, yo, yo. Masker. Nah, tuh aku nenga akam lah. Masker lah. Yo, yo, yo. Yo. Boleh ah, sih nggak pakai pak kurasa. Nah, nenga kare jituh akangku. Ayo beh, mau nenga jituh. Itu yang itu kok. Ngelawak ikau tuh. Masang, masang, masang. Yo, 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 yo. Bahaya. Ya, jadi ikau lah. Tuh, bayar lah. Tapi nggak usah, nggak mau bayar. Bayar, jatun je gratis untuk niat tuh. Bayar. Ya, itu kan ada bara pemerintah nah, beken? Ya, bara RT ya aku deh. Wih. Bara RT. Jadi itu kan uras pengusaha lo. Yo, yo, jadi yo. Harus bayar ke dia kan te. Sama kalau bapak gitu kan. Bapak yang ngaju gitu dong. Iya. Itu dibeli lah. Bo, bo. Bayar gitu. Bo, bo. Aduh, kayak amun bayar duit cash tuh jatun duit cash tuh. Kareh ngirim ih, transfer lah. Halo. Yo, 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 yo. Orang juga kompi. Bujur-bujur masang masker ikau. Oh, masang masker dong. Ikau. Tuh. Iya. Melai kueh masang ah je bujur? Nah, urung ikau, tame virus ah. Wah. Beken, mulut. Beken, mulut nyamam, dia. Wah. Due-due, urung dan mulut. Ikau wah lah, ya, yo, ya. Yo, yo. Kemarin jam tim. Lah, yo, yo. Dulu lo transfer ya lah. Yo, lo, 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 lo. Arah itu. Lagi terus sampai nyawa. Oh iya lah. Itu harus ah nyuci huang danum mengalir. Manyau lah. Melai parit tau, parit. Ya, dia mengalir gitu. Bara je penda gitu. Oh, yo. Ya lah. Mengalir aja parit. Ya. Je penda. Yo, yo, yo. Ya. Huang danum mengalir. Air mengalir gitu lah. Yo, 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 yo. Terus gini lah. Terus gini kali. Yo, yo, yo. Jamin. Yo lah. Ceh. Uras kia tuh, uras bayar nararau. Kan harga itu. Kan ini ikau baik nih.